Officers! Right, to your duties! Fall out! Stand up! Dismiss! Fine. Fall out! Stand! Shoulder arms! Stand at ease! Officers, fall out the officers! Parade! Parade! Slope arms! To your duties! Fall out! Halt! Fall out! Well done, folks. Press the back and down.